Fatua lö tafondrondrongo daroma li Lowalangi, ba mihonogö dödömi ma'afefu. Ya irorogö dödömi awö gera'erami fa'ohahau dödö andrö khö Lowalangi, sabölö moroi ba gera'era niha fefu ba khö Keriso Yesu. Mangandrö ita. No owuloga ba döimö, Ama, ni'amoni'ö ba solakhömi ba zorugo, owulo ndra'aga ba wamondrongo taroma limö. Me omasi ndra'aga mafalua zomasi ndra'ugö, nifaluama ba gamuatama, ba wehedema ba ni'era'era dödöma. Ena'ö omuso dödö Zo'aya ba ngawalö nifaluama. Andrö ma'odanedane ba daroma limö, andrö da ma'andrö fahaö ndra'aga, da mafalua ma'o'ö ba gamuatama. Ya duhu. Taroma li Lowalangi khöda ba zi ma'ökhö andre, tehalö moroi ba zura Yesaya faza 58, ngawua si 9b irugi zi 14. Imane taroma li Lowalangi. Na öbato wangöhöndrögö awöu, na lö sa'ae ötuturu niha, ba na öbato wanandraŵaisi awöu. Na öbe'e ba zolofo mbalazou somasi'ö, ba na örara dödö zebua famakao, ba humaga haga andrö khöu ba zogömigömi, ba hulö haga ba zi laluo zogömigömi andrö khöu dania. Ba lö ibato wamasao ya'ugö Yehowa, i'abusoi'ö ndra'ugö ba danö si no oköliköli, i'abe'e'ö dölau. Ba tobali hulö kabu nihaogö famataro idanö ndra'ugö. Hulö gumbu si lö aetu idanö. Ba awöu andrö, ba la'otomosi zui gadudula andrö si no arara. Dayadaya ba götö föna öfuli öfa'anö. Ba labe'e töimö zangazökhi sadudu, ba sangehao lala ena'ö ta'ila ta'iagö da'ö. Na lö ölau zalakha ba zabato, fa böi öhalöhalöwöu. Na luo ni'amoni'ö andrö khögu, na öbe'e töi zabato omasi'ö ba töi luo ni'amoni'ö andrö khö Yehowa, nifosumange, ba na öfosumange ia, fa böi öhalöhalöwöu, ba fa böi ölau nilaumö awö deatea mbewe andrö. Ba tobali omasi'ö khöu Yehowa, ba ufatörö ndra'ugö ba zohili tanö, ba ube'e öu dana khö wurugömö Yakobo andrö. Hiza no taroma li Yehowa. Irugi da'ö ba wombaso taroma li Lowalangi, u'owai ndra ama ina ma'afefu, ya'ahowu. Si tobali tuho daroma li Lowalangi ni'angerönusida, ya'ia da'ö fasumangeta si faudu ba zomasi Yehowa. Ira ama, ira ina ni'omasi'ö ba khö Zo'aya ya'ita Yesu Keriso. Na ube'e khöda mena'ö zi no amaedola ma sinangea fanofu, umane wanguma'ö, "Hadia nifotöi fasumangeta?" Na nifotöi fasumangeta ba oi fabö'öbö'ö zi so ba gera'era niha. So da'ö so ba gera'era niha, imane wanguma'ö wa fasumangeta andrö möi ba gosali, owulo, ba manunö, mangandrö, mufalua kor ba vokal grup ba tanö bö'önia. So göi zanguma'ö wa fasumangeta andrö ba fame'e fasömbata, wame'e ame'ela. Andrö dania so niha, na lö ame'elania ba lö möi ia ba gosali ba wasumangeta khö Lowalangi. Ba so manö göi da'ö niha, ba wamondrongo na laŵa'ö khönia möi ita ba wasumangeta, ma möi ita beribadah, langsung manukö. Na ifondrondrongo sa berita ba TV, na he matonga luo ifaigi-faigi TV ba lö hadia manukö. Ba ha isebai laŵa'ö khönia, aine möi ita fasumangeta, langsung ilau meha. Bah. Manukö. Oya. Ba fabö'öbö'ö ba me eluahö niha fasumangeta. Andrö dania, börö me so ba gera'era niha ba fasumangeta andrö ya'ia möi ba gosali, manunö, mangandrö. Fao ba kor ba vokal grup ba tanö bö'önia. Andrö dania na no ifalua da'ö ba iŵa'ö bakha tödönia ba no atulö ia. No ahatö ia khö Lowalangi. Laŵa'ö göi niha dania si fasui ya'ia, laŵa'ö niha samati niha da'ö. Niha satulö. Lö oya-oya manö khönia. Hadia börö asese möi ba migu, fao ba kegiatan rohani, fao-fao ba gowuloa, ba hadia danö bö'önia. Ira ama ira ina, da'ö ae ya'i nifalua ndraono Gizera'eli böröta. La'alui ba lazofu-zofu li Lowalangi. Lalau fasumangeta khö Lowalangi. Lalau fuasö. Da'ö nifaluara na tabaso moroi yaŵa ba ayati 2 ba Daroma Li andre. Ba hiza ifasumangetara, fuasöra nifaluara khö Lowalangi, lö itema Lowalangi. Fuasö, ba ma hadia ia tödöra wangalui lala khö Lowalangi andre, si tobali fasumangetara khö Lowalangi. Lö itema wasumangetara andrö Lowalangi. Hadia börö? Börö me ba ginötö wamoni ma fuasö nifaluara, iŵa'ö Yehowa, lahalö göi halöŵöra. Na bahasa Indonesia, mereka masih mengurus urusan mereka. Aefa da'ö, ba ginötö wamaluara fasumangeta, ba ginötö wamaluara wamoni, ba lafakao göi zohalöŵö. Lalau fasoso, fagua-gua ira. Eluahania, wa lafalua wasumangeta khö Lowalangi. Lafalua fuasö. Ba amuatara sa lö göi labato ba wangalui harera. Ba wangalui soguna khöra. Urusanra da'ö ni'odödögöra. Lafatörö nasa wa'auri nawöra, lasalaikö nawöra. Eluahania me ena'ö na ta'olohesi ba bahasa sehari-hari, lancar göi ibadah, ba lancar göi gamuata si lö sökhi, lancar göi tödö awö gera'era si lö sökhi andrö. Da'ö börö wa lö itema wasumangeta mbanuania Lowalangi. Eluahania wa fasumangeta nitema Lowalangi, tenga handrege möi ba migu, tenga handrege fao ba kor, ba vocal group, tenga handrege no mangandrö si hulö wongi ba tanö owi ba nomo. Börö me da'ö fefu ha fa'ato'ölö, ha rutinitas ma nifotöi disiplin rohani. Fasumangeta nitema Lowalangi, ya'ia si fao bua-bua, fao gamuata sangomuso dödö Lowalangi. Börö me fasumangeta ira ama ina, ma nifotöi ibadah atau kebaktian, eluahania da'ö berbakti kepada Allah. Börö me fasumangeta khö Lowalangi, ma nifotöi ibadah ma kebaktian, eluahania ya'ia da'ö berbakti kepada Allah, ma molo'ö khö Lowalangi. Na tafaigi ira ama ina, na ta'olohesi me ena'ö ba gamuata ndraono, iraono si berbakti, ma iraono solo'ö-lo'ö, tenga ha börö me ono ia, tenga ha börö me ilau mogai gitö ero ma'ökhö. Hadia i? Ifalua gamuata somasi namania, somasi zatuania. Da'ö ia na lafotöi berbakti ma solo'ö-lo'ö. Fasumangeta nitema Lowalangi, ya'ia wasumangeta si fao amuata, si fao bua-bua, ba wamosumange Lowalangi. Hewisa wasumangeta somasi Yehowa? Na tafaigi ba daroma li Lowalangi nibasoda mege, hadia niŵa'önia ba da'ö, izara-zara khöda wanguma'ö, fasumangeta nitema Yehowa, ya'ia bua-bua bato wangöhöndrögö awö. Iŵa'ö na ba bahasa Indonesia, tidak lagi mengenakan kuk terhadap sesama. Hewisa nifotöi sangöhöndrögö? Hulö na ifesu nawönia. Na no ifesu nawönia ba ena'ö la'o'ö manö sa'ae khönia. Ena'ö böi moli zato, böi moli nawönia, ena'ö ya'ia manö ba khönia manö ni'o'ö. Hulö ibali'ö öröbao nifesu ikhu niha ba zi fasui ya'ia. Si mane na laŵa'ö mengenakan kuk. Amaedola göröbao si no mufesu ikhu. Ba hizo so manö mudöni ia ba da'ö ba i'o'ö-o'ö manö. Iŵa'ö Yehowa, bato wangöhöndrögö awö. Iŵa'ö Lowalangi, fasumangeta somasi ia ya'ia da'ö, böi sa'ae tuturu niha. Iŵa'ö na ba bahasa Indonesia, menunjuk dengan jari dan memfitnah. Si to'ölönia hana wa tola ituturu nawönia niha. Niha sotuturu awönia, ma sofitnah awönia. Ya'ia niha sarörö ba wosalasalaikö awönia. No arörö ia ba wangalungalui sala nawönia. Andrö wa asese ituturu nawönia, iŵa'ö niha da'ö samege. Niha da'ö, niha da'ö, oya ituturu nawönia. Merasa diri benar. Na si sökhi, ba ifao gawoho ia ba da'ö, ba börö ndra'odo da'ö. Ya'odo mesane zamalua da'ö, ya'odo zanga'asogö da'ö, börö gera-eragu wa tola alua da'ö, na si sökhi zalua. Ba na si lö sökhi, ba da'ö ituturu nawönia, o tenga ya'o da'ö, niha da'ö sa da'ö. Ra'ama ira ina, na tatuturu nawöda andre olifu ita, wa ha sara duru zanuturu awöda, ba tölu rozi duru zanuturu ya'ita. Eluahania, na tatuturu nawöda, sindruhunia ya'ita zabölö ebua sala moroi ba nawöda andrö. Andrö wa tölu duru safeta khöda. Andrö hati-hati na tatuturu nawöda ira ama ina. Sindruhunia na tatuturu nawöda andrö, alai na amuatada zi manö. Tatuturu nawöda tamane niha da'ö niha si lö sökhi, niha da'ö niha si falimo-limo. Ha sara duruda zanuturu ya'ia. Ya'ia sa duruda si tölu rozi mangawuli khöda. Eluahania, ha sakali falimo niha da'ö, tölu kali falimo ita. Ha sakali lö sökhi niha da'ö, tölu kali lö sökhi ita. Da'ö bato wanuturu awö, bato ba wosalasalaikö awö, ba wangalungalui sala nawö. Da'ö fasumangeta somasi Lowalangi. Fasumangeta somasi Lowalangi. Imane be'e balazo zolofo. Da'ö nizara-zarania wa da'a. Hakhösi tödö nawöu. Eluahania böi obou'a. So da'ö niha angingi sibai, obou'a sibai, lö linga-linga dödö, lö lalala dödö ba wanolo awö. Ba wobe'e balazo ba niha si lö'ö. Börö niha si mane da'ö, iwalingagö fa'abölönia mege wa'auri so khönia wa'atobönö balazo andrö. Andrö wa'abua khönia ba wobagi ba nawö. Andrö wa'alua buabua fa'obou'a fa'angingi sibai. Iŵa'ö Lowalangi be'e balazo ba zolofo, da'ö fasumangeta somasi ia. Rara dödö zebua famakao. Na so ira ba noro dödö, na so ira ba gabula dödö, be'e khöra wangabölö, bokai gera-erara, tuturu khöra lala. Tenga önönö noro dödö zebua famakao. Hewisa niha sonönö noro dödö zebua famakao? I'o'aya, ilau ma'iki. No lafaulu, lö la'ila sa wa lö tai ba doyo. Ba wehedehede si mane da'ö, tenga sondrara tödö ita, sonönö famakao ba zi no göna famakao. Fasumangeta nitema Lowalangi, rara dödö zebua famakao. Eluahania ira ama ina, wa fasumangeta nitema Zo'aya andrö ena'ö tola sinangea khönia wasumangetada. Buabua wasumangeta tafalua zi sökhi ba nawö. Tafalua wasumangeta khö Lowalangi, möi ita ba Migu ero hari Migu, talau mangandrö, tabagaikö ena'ö sökhi gotaluada khö Lowalangi. Ba tafohua da'ö ta'obuabuagö ia, ya'ia na ta'oroma'ö tafalua zi sökhi ba nawö. He na tazago wa'aurida khö Lowalangi. He na tamane wanguma'ö mamati ita. Owölö'ölö ba wasumangeta ena'ö sökhi gotaluada khö Lowalangi. Ba na lö famalua ba nawö, lö itema wasumangetada So'aya. Na lö hadöi fariawo ita ba nawö. Na lö hadöi larasoi wa'asökhi dödöda, wa'asökhi gamuatada ba nawö ba niha. Sindruhunia wa fasumangetada andrö, tenga sinangea khö Lowalangi. Ha fasumangeta palsu. Fasumangeta nitema Lowalangi andrö, ya'ia na mu'amoni'ö luo Sabato. Ba wangamoni'ö luo Sabato andre, no i'oroi'ö da'ö Lowalangi na tabaso ba goroisa si öfa. Ame'egö tödö luo wolombase ba amoni'ö ia, önö ngaluo mohalöŵö ndra'ugö ba öhalö halöŵö fefu. Ba ero fitu bongi, luo wolombase khö Lowalangiu Yehowa, böi babaya hadia ia halöŵö ba da'ö. Ba daroma li nibasodagö mege andre iŵa'ö, ba ayati si 13, "Na lö ölau zalakha ba Sabato, fa böi öhalö halöŵöu. Na lö ni'amoni'ö andrö khögu, na öbe'e töi Sabato omasi'ö. Ba tanö bö'önia me si tou. Fasumangeta nitema Zo'aya, ba ngaluo Sabato, möi ita tafalua khönia wasumangeta, ta'amoni'ö wa'aurida. Önö ngaluo no mohalöŵö ita ira ama ina, ba wangalui soguna khöda nitehegö khöda Lowalangi. Önö ngaluo, ta'alui dana khöda, ta'alui mbalazoda, ha sara ngaluo dana khö Lowalangi. Ba agasese niha nasa no önö ngaluo dana khönia mohalöŵö ia, ba i'oguna'ö nasa ngaluo si sahari khö Lowalangi ba wangalui soguna khönia. Ha börö-börö ba wangalui soguna, irege lö inötö khö Lowalangi. Ha börö-börö ba wangalui balazo, ena'ö tola manga, ena'ö tola abuso, i'oguna'ö ginötö khö Lowalangi. Padahal göi dania ta'ila-ila, lö göi i'ila abuso, lö i'ila tobönö, fa'auri si mane-mane da'ö manö. Mendrua manö na'i, na fa'aurinia inugu ba sa'aki, inugu abua lala wa'auri. Da'ö niha si lö mangoguna'ö ngaluo si no itehegö Lowalangi. Tola tamane wanguma'ö, no itagö ngaluo si sara ngaluo andrö khö Lowalangi, ibali'ö tana khönia. Si so bakha ba dödö ba gera'era niha, io no marase ia önö ngaluo. Ba zi ma'ö-ma'ökhö ba ngaluo Sabato, ilau mörö, ilau molombase. Ba agasese ba ngaluo ni'amoni'ö andrö, ba ngaluo Sabato andrö, lafaudugö ba luo we'amöi manörö-nörö. Lamane wanguma'ö börö, ha ba da'a so ginötö, awai da'a dania ba sibuk zui ba halöŵö, ba wangalui soguna. Ha ginötö da'a, ginötö we'amöi manörö-nörö. Oya manö ngawalö zagalua ba wa'auri niha. Fasumangeta nitema Lowalangi, mangamoni'ö luo Sabato. Na no si mane da'a fefu wa'auri mbanuania, wa'aurida ya'ita samati. Tafalua wasumangeta. Ba tafaudugö ba gamuatada ta'oroma'ö ba mbua-buada. Bua-bua wasumangeta andrö oroma ba niha ba zi fasui ya'ita, sökhi nifaluada gamuatada. Ta'amoni'ö ngaluo Sabato andrö khö Zo'aya. Awena wa sinangea ita khö Lowalangi. Sinangea wasumangetada andrö itema Lowalangi. Ba falukha ita howuhowu. Iŵa'ö ba da'a, ba lö ibato wamasao ya'ugö Yehowa, i'abusoi'ö ndra'ugö ba danö si no oköliköli, i'abe'e'ö dölau. Tobali hulö kabu nihaogö famataro idanö ndra'ugö. Hulö gufu si lö aetu idanö. Da'ö howuhowu zi falukha ba niha, samalua fasumangeta khö Lowalangi si faudu ba dödö Lowalangi andrö. Möi ita ba migu ero luo migu. Talau mangandrö manunö yomo ba nomo. Fao ita ba kegiatan rohani. Ba bua-buada göi sero ma'ökhö. Omasi Lowalangi, omuso dödö Lowalangi. Tobali howuhowu ita ba niha. Tobali ita solohe si sökhi. Solohe fangatulö ba niha fefu. Da'ö wasumangeta si tefaudu ba zomasi Lowalangi. Ya si mane da'ö wa'aurida. Si mane da'ö ita ba wolo'ö Lowalangi ira ama ina. Irege wa fasumangetada andrö fasumangeta si faudu ba zomasi Yehowa. Si mane da'ö daroma li Lowalangi, ni'angerönusida ba zi ma'ökhö. Ba fatua lö mangandrö ita, ba imane sinanö ba dödö. Moroi ba zura Zinunö faza 50 ayati 23. Same'e sumange fangandrö saohagölö, da'ö zamolakhömi ya'odo, ba ba zi lö sinegu ba mbuabuania, u'oroma'ö wangorifi andrö khö Lowalangi, endronga lida. Same'e sumange fangandrö saohagölö, da'ö zamolakhömi ya'odo, ba ba zi lö sinegu ba mbuabuania, u'oroma'ö wangorifi andrö khö Lowalangi. Siapa yang mempersembahkan syukur sebagai korban, ia memuliakan Aku. Siapa yang jujur jalannya, keselamatan yang dari Allah akan Kuperlihatkan kepadanya. Mangandrö ita fefu. Ma'andrö saohagölö Ama daroma limö, si tobali fangabölöma ba fangatuatuama. Ena'ö tola mafalua fasumangeta si sökhi, fasumangeta satulö tanö fönau. Ena'ö tenga ha irege mafalua si to'ölö ba wa'aniha Keriso. Hiza ma'amuataigö ia, mafalua ba mbuabuama, irege wa oroma wa'aurima wa no ahatö ba khö Zo'aya. Yaduhu.